Tu hem dampo dei. Aning oi lo lata. Nangdun longledetpo lake. Ento atum non abang lo pulo tangte hem dampo pulo an cho-etjat-et pen hedi. Oh, traffic ke jam ta mat. Ha hem pen ne vang humai ta lapu non hem dam ho ta lapu. Uff, bhai, maro mujhe. ओ भाई, मारो, मुझे मारो। Nokerangso kacho namdun-ipo. Nokerangso namdunpo, yarpo anke sok rotdun pangchengdun helipo. Subscribe tha dei. Lake tu hem dampo dei. Aning oi lo lata. Nangdun longledetpo lake. Ento atum non abang lo pulo tangte hem dampo pulo an cho-etjat-et pen hedi. Te dam-ikpo dei ho. Ta Paytm number lalo budi. Like lo. Te to mo ha hem le-et hem asor pen nangpachingki dam senang dei ho. Non abang e dampo pulo yo, auto abang etjat-etlo. Govinda. Nah, Govinda. Like lo. Dang lo. Okay, bye bye dei ho, mo ha hem le kochetong thu na. Oh, traffic ke jam ta mat. Ha hem pen ne vang humai ta lapu non hem dam ho ta lapu. Bhai, maro mujhe. Non abang e hem dambomlo yo. Non si bus nangpodun la, ta-an abang e. Khali seat dopik an. Kopai thepik lang non mare. An a-time abang lo pulo tangte yo, 12 o'clock lo. Non abang lo pulo tangte hedi ladak Lanka along an nangle-etlo ho. Lanka alongsi dolo non, Lanka pen ha Hojai. Hojai pen ha Satgaon lo dampo. To ante nanglang-onbom dei ho. Gari bhir pik an, gari dopik yo. Oh, lang kachinglu dam longle hedi. Oh, an kedot dam arni ding pen koi vet lang kachinglu damlo. Lalo lang avedet mati adim abang haladak ha Lumding a-reserve along abang e. Masi lang chinglu longledetlo. Seta non hem dampo, lang chinglu dam-etpo, choi pe ta keter ong ong lo. To, te nangpaklangponbompo. So bus ta kedampo bo. A few moments later. Oh bhai, ali kahingno thulok tu ke. Ento atum Hojai nanglang-etlo yo, non abang lo pulo tangte. Lapen ladak pen abang ke ha hem lo. Yo, hem lenglo te hedi, nangpaklangpo hem asor anta. Okay, don atum ladak hedi West Karbi Anglong nangchele-etlo dei, non abang ke Sajun yo, nelitum abang e, lapu ne ong pen hedi Sajun lo, ke non abang e hem dampo pulo Sajun tang-etjat-etlo. Ento mo hem lengdet si nangpaklang thupo dei ho, biscuit lahai ta ponpi thailo hem asor anta. Non malom hem asor phone akor ok ta cholongle ding piklo tho lapen biscuit ta cholongle ding piklo tho dei. Neke do ahut abang ke arnivang neke nampiverti mati dei, sat arnivang mane pajunverti mati, vangserap, oh, vangserap vlog lo. Tangte non abang damnang dei ha. Ento atum yo, la puja anlo pulo tangte mango juice yo vanpi. Ja na, nangning dok ma dok dei? Na pu juice nangvanpi ning pu dei? Lasi ne nangvanpilo dei. Yo. Lapen non abang ke Sajun nang pulo. Hello, hello, hello. Angtan aphanta adap keme kardom dei ho lapen atumi abang lo pulo tangte dei, ha ladak pen vanglo, ha Lumding pen vanglo, masi a-video keshoot ji apor abang dei. Ave pina lasi atuve bang shoot longledetlo, non adap si shoot thulo yo. Lapen non abang lo, non abang ke adap something sound pik ano, non ne yo. Inghun dopik an. And lapen bang a time bang lo pulo tangte 6 o'clock lo yo, non abang e. Lapen yo lapu hem asor bang yo hem karkok lo non ne. Lapen lapu ta hor ta dang ponbom yo. Non abang lo pulo tangte, kopipi si klem hedi, a video bang le nanglang-unbom de ho angton ta. Lapen hem asor han miss pik ano, adap pe. Ekdom chingtung pik ano puba. Lasi ta, nanglang-unbom mo just ta te. Lapen kopipi tong klem ine, kedam ine hedi. Nanglang-unbom mo. So, hello family. Good morning. Angton hanta adap kimi kardom de ho. Lapen apar ni si pen lo pulo tangte di, a vlogs ta nangthek-un longle pinlo pu hem asor pen ta. Lapen kopi a reason si la-an set a vlog shoot longledetlo ma pulo tangte di. Sai the pik an, masi vlog abang shoot longledetlo. Non ta ladak computer dokan si do yo, Alip hedi, Alip nangcholai, Nokerangso kacho namdun-ipo. Nokerangso namdunpo, ajatpo anke sok rotdun pangchengdun philipo, dak hem nangling ta lalo. Non abang lo pulo tangte market an hedi, market dunpo. Market lo, hithi lo, isivet lo de ho. Non alomso he, hithi dunpo anke la Nokerangso he namdunpo anke sok rotdunpo pulo de ho. To lasi nanglang-unbom mo angton ta. Paklang ponbompo de ha, non abang ke. Dah, tenang bu. Don atum jo, Nokerangso lo pulo tangte nam-etjat-etlo. Poisa do de hem asor long. Namelo. Duita namelo di. Ha? Duita namelo. Oh, duita namelo. Ong o pulote mo akhali ako do thurui pu mati di. Jo lake la market nangdunlote hedi, hithi nangdunlote ajat langnopik, nampontapik lo lake. Ladak la dokan do-an abostu nampon eri thola. A few moments later. Don atum jo, nungve abang e pipi hanu ma pulo tangte alu ha, lapen jo, ingki-ok. Chumi pik lo lake. Pu hem asor da an cholok lo jo. Oh, puja pu bang e. Ne bang thai di, an chodunpo pulo, lak pik lo. Tangte an chodun chomchom nang di ha, nungve ke ingki-ok jo, ingki-ok cholongle hedi, arni di ingpik ano lasi. Nungve first lo jo.